Kareng eganaganang tatang, para kekayu ya ini. I tatay, apin ya ning kilala tamung matapang. Aldo-aldo mag-obra ya para kekatamung anak da. Ila reng kahit mapagal na la, ampong puyat na la, pero e la pa rin susuku para kareng karelang pamilya. E da nasikasu ing sakit, ing pagal, kasi balu da kailangan tala. Paniguradu ku, deng kekatamung tatang, malulunus la kekatamu, potang e da abibie ing buri tamu. Pero ning minsan, gawa at gawa lang paralan para mu abie ding buri tamu. E na kasi buring akakit magkasakit tamu. E na rin buring magkulang ya kekatamu. At syempre, e na rin buring datang ing oras na magtampu ta kaya. Mangaga la rin kasi ring kekatamung tatang, kahit lalaki la rin. E da mu buring papakit, kasi e da buring akit talang maina la. Pipilitan dang maging masikan, kasi iteng buri dang akit tamu karela. Tandanan mu, kaluguran da katamu ring kekatamung tatang. E da katamu sasabiang kaluguran da ka or I love you. Pero sapat na siguru kekatamu itang meging sakripisyu da. Karetang sakripisyu ngan reta, karin mu abalu na kaluguran na ka talaga. I tatay, magselos ya yan, potang atin tanang sari-sariling pamilya. Bakit? Kasi balu na mapit na ning oras tamu kaya. Pero kahit makanyan man, e mebawas ing lugud na para keka. Kaluguran na ka pa rin yan. At syempre, mas kaluguran ing maging apu na. Nung mimimua ya man minsan keka o mangakamuanan ka kang tatang mu, e ka mimimua. Parti na mu niyan ning pamagdisiplina na keka. Nung ginaga ka kasi menasakit ka, mas lalu na ya. E tamu mu akakit, kasi mas uuna tamu ing mua tamu. Deng tatang tamu, masaya la rin, potang masaya la reng anak, mipanyaup, at mikakalugud la king eganaganang bage. Sana king papakit at paparamdam nang lugud kekatamung anak da, ibalik tamu, mas higit pa, mas luguran taya pa. Tatay, lima lang letra din, pero e mu abilang ing gewa dang sakripisyu kekatamu, kumabie tamu mu kening yatu. Para kang tatang ku, dakal pung salamat king sakripisyu at kaluguran da kayu. At karing anggang tatang kening yatu, dakal pung salamat at pasibayu, Happy Father's Day ngan kekayu.